aphuthak, Rongkhang ST LAC along, Hamren ahavar along lasi laso aphuthak Birson Ronghang kopisi alangli ahin pen ningjepon, Birson? Oh, ta. Hadak abang botor bokan kosonlo? Oh, ladak abang ke neli adap apor penang adim damlo sitame arve kejang abang asapso dusir lapuson si theklong lapen chinilo, non sitame non adap baji throksi apor pensi latum voting kepangcheng sitame, laso pen aphi porphai nerkep ra chiti malom pen abang ke arve sitame thak thakponlo lapen non amat ke arni so si krengbang lapuson si thekponlo. Ante tangte la voter kejokdun abangphu bangphi atum non ko ingsamjin si jokponlo ma, ma suluk sodak kopine do ma? Oh, laso aphuthak abang neli non hejong ta penang adim phuri damlang sitame, laso aphuthak abang ke non amat voters atum pen an sitame neli ketheklong ateng pulo tangte non amat ingsamjin pen aron atang pensi non amat jokponlong ko ma asonsi thekponlo. Ante tangte nangli West Karbi Anglong Rongkhang ST LAC along nangli ahin pen laso pini vote kejok aphuthak nangli ahin pen pisi pupon? Neli pen kipuji alam abang lapusonlo je, neli kedap pen penang adim phuri damlo lapen lason kethekponlong ateng pulo tangte, voters atum an sitame ke-ongdung adim abang ke ingsamjin pensi jokponlonglo, lasi laso ateng pen Election Commission of India pu laso labangso aron ke kepaklangpon tang ateng pen, alanglitum kadokave sitame methang methang ning kachithri kolo abangso abangphu aphansi kangvaiji ma, labangso abang, ning chipi pensi methang methang avote ingsamjin pen kejokponji aphansi neli ahin pen sitame choningri dun tunglo. Hadak nanglitum Rongkhang LAC along lapuson todap pen nelitum Karbi Anglong News pen karjulongpon ateng pote botor bokan henlo arve jangsir pu. Ko-an non abang ke katura doponlo? Non amat la-an katura pik pu angthek abang ke avelang sitame, adap ako abang asap arve kejangsir lapuson angthek dokok masi voters atum abang sitame hem pen keparji aphan asap kasik sak do asonsi theklonglo he. Sitame non amat abang ke botor bokan pen chenglok voters atum la kejokdun an esek sitame ingsamjinlo lapen voters tame krengbang asonsi nelitum la thu abang ke thekponlonglo. Tangte ante la Amri ST LAC along sitame penang o hadak abang ke arve thepondet pu laso abirta nangli longdun ma ante? Amri ahomosti abang non amat neli la-an abirta tang longle lang. Sitame lapu Hamren, Rongkhang LAC nathu kachedai nathu an abang ke non amat isi kan botor asonsi neli thekponlonglo. Lasi chorolo nangli ahin pen sitame West Karbi Anglong along sitame penang o todap pen nelitum Karbi Anglong News pen birta longpon ateng pote botor bokan lapuson kaheno dopon, lasi penang o arat atum abang ke non ako abang ke vote jok damdelang, lasi hadak abang ke botor bokan ajoine penlo, arve kejang ajoine penlo pusi nelitum a-correspondent Birson Ronghang pen sitame nelitum Karbi Anglong News pen sitame nangpachinipon, lasi chorolo Birson, lasi nangliphan sitame lapuson Rongkhang ST LAC pen nangli birta nangpalepon thek apot, lasi non neli kedo abang ke dak Diphu ST LAC alongsi dolo, lapu right wing lapen left wing alongsi dolo, lasi dak sitame non abang ke ingsamjinsi doponlang, lasi non ingsamjin pensi alanglitum sitame laso aphuthak abang ke vote jokponbomlang, dak abang ke huri bhong avesi nelitum pherangke pen sitame thekponlonglo, lasi nangliphan sitame kardomlo, lasi West Karbi Anglong pen nangli birta nangpachinipon thek apot, lasi kardom nangpajirlo Birson. Chorolo, chorolo. Kardom. Diphu ST LAC along sitame penang o dak abangphu bangphi atum sitame vote jokponbomlo, alanglitum amethang ajakong, alanglitum komat abangphu aphansi kangvai ma, komat abangphi aphansi kangvai ma, labang ke rat arideng alongsi dolo, neli sitame ejakong dolo, alanglitum sitame ejakong dolo pini apor abang ke, lasi dak, pini neli karjapon abang ke dak abang ke mesen me-et pensi non ako abang ke chunponbomlo pusi nelitum Karbi Anglong News pen sitame thekponlong. Lasi Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen sitame kardom nangpajirlo pini abirta abang ke, kardom.